ہم اپنا معاشرہ پر نظر کلاں تو بہت ساری برائی ہمارا معاشرہ ما پائی جائیں، اور یقیناً ہم کہہ سکاں کہ ہر طرح کی برائی جیڑی ہیں وہ ہمارا معاشرہ ما ہیں، لیکن انہاں ساراں اپر ہماری نظر بھی جائے۔ ہم سوچاں سمجھاں بھی ہاں، انہاں برائیاں ما شریک بھی ہاں۔ ایک ایسی برائی جس اپر شاید نہ میڈیا کی نظر جائے نہ کسے اور کی، وہ ہے جی قطع تعلقی۔ تم دیکھو جی کہ اج کل نکی نکی گلاں اپر ایک دوجا تے ناراضگی، ایک دوجا نال خفگی، اور پھر تم دیکھو جی کہ بالکل بول چال بند ہو جائے، یعنی جیڑا قریبی رشتہ ہے انہاں نال ہماری بول چال بند ہو جائے، پھر ہمسایہ جیڑا ہمارا رہے انہاں نال ہماری بول چال بند ہو جائے۔ پھر تم دیکھو اگر ایک گھر کی ترے منزل ہیں تو اپری منزل اپر رہن آلا جیڑا ہے بڑی منزل اپر رہن آلا نال بالکل بھی کوئی سروکار نہیں رکھتا، کوئی بول چال نہیں رکھتا، اور اس کی وجہ تے تم دیکھو نا کہ رشتہ جیڑا ہے وہ دور ہو رہیا ہے، ہمارا جیڑا تعلق ہے وہ خراب ہو رہیا ہے۔ اور دیکھو ہر بندو جیڑو ہے نا تنہائی کو شکار ہو رہیو ہے۔ اور قطع تعلقی تے ویسے بھی مارو جیڑو مذہب اسلام ہے اس نے سختی نال منع کیو ہے، اس کی مذمت کی ہے۔ اور نال یا بھی گل دسی ہے کہ ایک مسلمان جیڑو ہے دوسرا مسلمان تے 3 دن تے زیادہ جیڑو ہے وہ بالکل بھی ناراض نہیں رہ سکتو۔ اگر 3 دن گزر جائیں تو اس نا خود چاہیے کہ وہ جائے، اس کو حال چال پوچھے، اس نا سلام کرے۔ اور دیکھو یا بڑی چنگی گل ہووے، اگر تھاری غلطی نہیں ہوئی تم کسے گل اپر دوجا کولوں معافی مانگ لیو، دوجا نال بول چال شروع کر لیو، یوہ تھارو بڑو پن ہے، یعنی کہ یوہ اس ما تھاری عزت بالکل ہتک نہیں ہوتی بلکہ اس نال تھاری عزت بدھے گی۔ اور تم دیکھو جی کہ اج کل اگر اس طریقے ہم ایک دوجا نالوں خفا رہن لگ پیا، نکی نکی گلاں اپروں خفا ہو جاں، اور پھر یا خفگی اگر زیادہ طول پکڑ جائے نا تو پھر نفرت آ جائے دلاں ما، اور پھر نفرت ایک دفعہ دلاں ما پے جائے پھر کدے بھی دلاں وچوں نہیں نکلدی۔ اسے وجہ تے کوشش کرنی چاہیے جی کہ ہم نا اپنا جیڑا تعلق والا جیڑا لوگ ہیں، چاہے وہ ہمارا رشتے دار ہیں چاہے رشتے دار نہیں، انہاں نال مارو ایک تعلق ہے۔ دیکھو دوست احباب ہیں اور کسے نال تم دفتر کسے کم کرو اس جگہ تھارو تعلق بن جائے، یعنی انسان کو دوجا انسان نال واسطو پے۔ انسان ایک معاشرتی حیوان ہے اور ایک دیکھو یا حقیقت ہے زندگی کی کہ کلو انسان کدے بھی زندگی نہیں گزار سکتو بلکہ اس نا دوجا لوگاں کی ضرورت پے۔ اور جد ہم نا دوجا لوگاں کی ضرورت پے یا چیز ہم اچھی طریقے جاناں تو پھر کیوں نہ جی یا جیڑی مارو تعلق ہے یوہ ایک اچھا خطوط اپر استوار ہووے، ایک دوجا نال پیار محبت نال ہم زندگی گزاراں، ایک دوجا کیا دکھ درد ما شامل ہواں، اس کو دکھ درد بنڈن کا نال نال اس کی خوشیاں ما اضافو کراں۔ یہ چیز بڑی جیڑی ہے نا ہمارا واسطے، ہماری زندگی واسطے، ہمارا معاشرہ واسطے بڑی اہمیت رکھے۔ ہم انہاں نکی نکی گلاں نا بالکل نظر انداز کر چھوڑاں اور بعض دفعہ تم دیکھو نا کہ یا نظر اندازی جیڑی ہے جس لے ہم کسے مشکل ما پاں، ہم کسے پریشانی ما ہواں نا اس لے ہم نا پچھتاوو وی دسے پھر۔ اور ظاہر ہے جس لے ہم کسے کی مدد نہ کرساں اور کسے کول نہیں جان لگا، کسے کو دکھ نہیں بنڈن لگا، تو پھر مارو دکھ کون بنڈے گو، ماری مدد کون کرے گو؟ یہ ساری چیز جیڑی ہے انہاں اپر ہم نا ضرور نظر ثانی کرنی چاہیے۔ اور